Cunnutu di Cainu, iavi du jonna c'u chiamu. Ma unni caddu si nfilau? A cuna ti pattiu? Ora ci provu n'autra vota, viremu su piscu. 349 17 23 69. Minchia, sta chiamannu, va, va. Cu sì? Pronto, Cammelu? Pronto? Pronto, cu sì? Bastaddu, unni ha statu misu ca iavi ca ti chiamu du jonna? Cu sì? Minchia, ti scurdasti macari a vuci? Non ti sentu, cu iè ô telefonu? Ah, fai macari l'indianu. Mi senti ora? Sì, ora ti sentu. Iavi du jonna ca ti telefonu. A mia? No, a to soru. A me soru? Ma unni ha statu nficcatu? Turi, iavi du jonna ca sugnu ntô cessu. E tu t'addubbi, vaccareddi, cozzuli, ova vugghiuti. Disgraziatu, hai na fogna ntâ panza. Minchia, c'hai u sbaddu, ah? Aspetta, mi dici ca c'hai u sbaddu, a mia, ca ti portu travagghiu. La fami è pariggia. Ti fazzu acchiappari i soddi. Â banca su. E ti presentu macari i fimmini. I puppi mi presenti. Mi dici a mia, ô to maestru, c'hai u sbaddu. U sai chi ti dicu, di oggi in poi pensu sulu pi mia. Avai, allura, ti stava schizzannu. Unn'è ca si ora? Ô cessu! E ddocu ti lassu, ti salutu. U sai ca t'arrispettu, au! A bonu m'arrispetti a mia, u sai? E comu adduma, au! Sì, racci ca sbamba! Ma picchì mi chiamasti? Mi senti, bestia? Sì! Cretinu, mi senti? Sì, ti staiu sintennu, para! Aieri di matina ti chiamai, bestia! Sì! E tu non m'arrispunnisti ô telefonu! Turi, era ô cessu! Macari ntô telefonu si senti u fetu, tiricci l'acqua! Ia, ia, basta, ah! Bestia! Sì! Comu ti stava dicennu, ti chiamai! Ti chiamai n'autra vota! E sugnu ô cessu! E visti ca n'arrispunnevi, mi nni ii a piscari. E unni? Unni iemu nuatri sempri, nâ zona di Siracusa. Minchia, ddocu i pisci s'acchiappunu. U sai unni c'è l'afulu? Chiddu rossu? Unni lassamu a machina, tu ricordi, no? Ddocu, unni c'erunu ddi du puppi. Ddocu, ddocu. U sai chi attruvai? L'autri puppi. Bestia. Sì, para, para! C'erunu tutti i tendi muntati chî sceicchi! C'erunu i tendi chî scecchi! Bestia! Sì! Fammi parari e tiricci l'acqua, ca sta fitennu comu a giacca sciallottu! Bestia, mi senti? Sì, sì! E ogni tuppuluni di fimmina cû velu di ncoddu. Chi daveru? Tutta bella trasparenti, tutta nura di sutta! Turi, ma erunu boni, ah! Bestia, mi senti? Sì, ti sentu! Staunu girannu n fimmi! Chî fimmini nuri? E i scecchi ntâ tenda? Bestia! Ma chi facevunu i scecchi ntâ tenda, ah? I tendi su na cosa, i fimmini su n'autra cosa! Turi, non ci staiu capennu nenti! C'haiu u stomacu pessu e sugnu ntô cessu! E tiricci l'acqua, peri pocu! Iavi ca tiru iacqua d'aieri, mi stancau macari u jitu! Cammelu, ti piddisti na futtuna! Na futtuna picchì, Turi? Iu mi ci avvicinai e visti luci, fari, un saccu di genti ca travagghiava. Turi, ma chi era, n film pornograficu? Chi nni sacciu iu? Nô frattempu visti ca c'era unu ca faceva vuci ntô telefuninu. Sì. S'acchiappava sarà cu unu. Daveru? E visti a mia ca mi taliava man manu. A tia? E s'avvicinava nti mia. Iddu, chi era, puppu? Bestia, mi senti? Sì, ti sentu, ti sentu! Era u regista chistu. Iddu era u regista. E chi vuleva? Mi dissi, fatti guardari. A tia? Giriti. Ma chi t'ha taliaru, spantaseci? Ma chi circava? Cammelu, ddocu ti piddisti u megghiu. Picchì, Turi? Chi ti dissi, ah? Senta, mi dissi, lo sai che lei assomiglia di preciso all'attore che stiamo girando il film? Chi daveru? Tu dissi iddu? Ca cettu, bestia! Sì, e chi ti dissi? Mi dissi, mi deve fare lei un grande favore. Vuleva soddi. Siccome l'attore che doveva venire, dice, cascau malatu e non possiamo girare il film. Se lei mi vuole completare queste due scene che ci sono qua, cortesemente io la pago, gli do 20.000 euro al giorno. Minchia. È contento lei? Mi stai cacannu in coddu, ti pregu. A cu ci u dici, Cammelu? Iu mi stava cacannu a dittu. Cammelu, iu pi chissu ti chiamava un saccu di voti. Picchì? Picchì mi dissi macari: "Senti, conosci qualche amico? Qualchidunu chî capiddi niuri, robustu di corporatura." Minchia, accuminzai subbitu a tia, no? Bravu, Turi, si n'amicu! E ti chiamava, ti chiamava, minchia, ma tu non m'arrispunnevi, non m'arrispunnevi! E chi era ô cessu? Iu ci dissi: "Ce l'ho n'amicu, chi è perfettu comu lei sta dicennu, e si chiama Cammelu." Turi, t'arringraziu, si n'amicu! Appoi mi dissi macari: "Ma chi ha fattu fimmi?" E chi ci dicisti? Certu, iu ci appi a diri ca ausi ca tu facevi fimmi, no? Ca ausi travagghiavi nel mondo del cinema. Iu? E chistu spatti mi spiau: "Ma chi fimmi ha fattu?" U pigghiasti pô culu allura. Scemu, ci appi a ncucchiari ca tu avevi fattu un pugnu di fimmi, no? Turi, si maestru, ma chi ci ncucchiasti? Chi ci ncucchiai? Ha fattu i fimmi. Ma quali fimmi haiu fattu, Turi? Come si usano le pecore. Poi fici n'autru fimmi. E quali, quali? Ho messo incinta una gallina. Belli. Poi A spaccata dô poccu, La fuga dei calamari. Minchia, chissu mi ricordu, e comu? Chiddu ha calato con la testa a muru. E comu? Poi ci dissi: "Ha vinciuto macari un pugnu di premi." Minchia, u llunasti, Turi. E poi chi ci dicisti? Mi dissi: "Chi premi ha vinciuto?" E ci dissi: "Nell'81 ha vinto ci sa su via d'argento." Ntô lì da vincii. Poi vinciu u peri poccu d'ossu. L'ossu bucu. Per il miglior attore. Poi iu. Poi ha avuto il trofeo dâ Crata dâ Marina. Sì, la festa Sant'Aita. U sai chi mi dissi? Si maestru, Turi, ma chi ti dissi, ah? Chiamalo subito e fallo venire qua, gli do 5000 euro al giorno. Chi ci scalavi i prezzi? E iu iavi d'aieri ca t'haiu chiamatu, t'haiu chiamatu, ogni tanni. Turi, haiu avutu u stomacu sbuddutu. Appoi mi vistenu di sciccu picchì avìa a fari a parti dda, ausi ca scinneva dô camiddu ca vineva dô disettu. Ma chi è u camiddu, s'azzicca? E m'avìa a fimmari davanti â tenda, ca c'erunu qualchi 30 fimmini, tutti cô velu, a nura di sutta, Cammelu. Iè lu cavulu. Dicemmilu bestia, allura m'affennu. Bestia! Grazi, Turi. Dopu accuminciamu l'autra scena. E iu ca sugnu ntô cessu. Ausi ca iu traseva ntâ tenda e c'era na vasca di bagnu bella ranni ranni. Ah, su c'era iu. E chistu ca mi stunava a testa: "L'hai chiamato il tuo amico?" Sì. "L'hai chiamato?" "Sì, sì, u chiamai, solo che per il momento u telefono, non lo so, forse è fuori posto, non lo prende." "E continua a chiamarlo", mi diceva, a fari vuci. Minchia, si s'affissau chistu. Turi, dimmi bestia ca mu meritu. Bestia? Sì. Dopu fici na scena ca mi faceva u bagnu e tutti i fimmini mi spugghiaru. Sì. Si nficcaru ntâ vasca cu mia tutti a nura. Cu tia? Cu mi lavava i spaddi, cu si stricava ccà, cu si stricava ddà, Cammelu, tu mmaggini? Si u nummuru unu, Turi. Sai comu è ntitolatu u fimmi? Comu? Le donne dello sceicco. E ntô cessu mi nficcu. E chiddu n'autra vota ca si puttava a testa: "Il tuo amico, chiamalo, chiamalo!" Ci dissi: "Senti, ci ho lasciato macari un messaggio nel telefono." Turi! Mi. O frati, m'a' a diri bestia! Bestia! Almenu mi cunottu. Dopu c'era a scena ca iu bellu m'avìa stinnicchiari ntô lettu. Sì. Cu tutti ddi fimmini. Beh. E pinsava a tia. Cu ddu gran peri poccu. Ca iè megghiu di chiddu i Roccu. Cu 30 fimmini, Cammelu. Comu ci a puteva fari cu 30 fimmini? 15 tu, 15 iu, almenu a cosa accumudava. Iè unni 30 e 31. Iè ti sugnu mbrunu. Cammelu, pigghilu ssu telefunu, unni si? Turi, mi criri? Ti criru, bestia! Turi, staiu chiancennu ntô cessu. E ti l'ha' a diri tu stissu, bestia! Turi, sugnu bestia! Cammelu, comu dissi Shakespeare. Ma cu è chissu? Anche il cesso fa commuovere. Cu stu fetu ca c'è. Minchia, ddocu spuntau u regista, tuttu ncazzatu era. Chiddu? Mi dissi: "Il tuo amico, l'hai chiamato?" Sì. Ci dissi: "Certo che l'ho chiamato." Dici: "E t'ha risposto?" "Sì, mi ha risposto." "E chi ti dissi?" "M'arrispunniu ca sta girannu un cortometraggiu di fimmi fitusi." Bravo. E peccamora è impegnatu. Bravo, bravo. E travagghia ntô gabinettu. "Ma chi fimmi è", dici, "culinario?" "No", ci dissi, "è un fimmi attuali." Assittatu ntô cessu. "E come si chiama?" "Si intitola La pulizia dâ fogna. E comu s'allibera si metti a disposizioni." Turi, si un veru amicu. E si u me maestru. Cammelu, si puttava a testa. Minchia, era accussì sulu u potti arrizzittari. Turi, cuntamillu u fimmi, ca mi stava eccitannu. Cammelu, ora caca, ca iavi du uri ca parru ô telefunu. Turi, u fimmi comu finiu? Minchia, vo scavitari macari i soddi? Dai, cunta! E poi t'u iri ô cinima, bestia! E ni quali cinima u fanu, Turi? Unni u fanu, ntô babbi i to soru. E ora chi fazzu? Tirici a catinella, ciao, ciao! Turi, quannu ni viremu? Minchia, macari a scheda mi fici finiri, va, va.